कामी, कामी, हूँ भी साड़ी पेन लूँ कई, कसो लागू हूँ? अरे गंवार, छोरा साड़ी पेरेगी? पेरनी ज वे तो थोड़ा और बड़ा बाल कर लो ना, घोसला हरीका बाल करी मेल्या। जाओ, मुजरा करता फरजो। ए राजकुमारी, हमारे लिए भोजन लगाया जाए। ए चढ़ा, देख आज थारो बाप फिर मुतेड़ो पीने आई गयो। देख बाप बेटो दोई एक हरीका, कोई तो साड़ी पेरवा की कही रियो ने, कोई मुतेड़ो पीने आई रियो ने। जा जिसे बुलाई ना तो, आज मत मुतेड़ो काट दूंगा मुंड को आज। और तू कई कह रही रे तू? राजा जी लागे, राजा जी। थोने नी डोकरा, आखा घर का कारागास में फेंकाड़ी दूंगा, हाँ। मुंडो देखतो रहिजो मारो। बापड़ी की चड्डी तो फाटी री, ने राजकुमार बनती फिर री है। तू मेरी रानी, मैं तेरा राजा। अब तू ये बता कि मुझके प्यार करती है कि नहीं? ए कोड़िया, होश में आ, होश में। थारा दारू का चक्कर में आखा घर को नाश हो गयो, नाश। मोए कोड़िया कह री कई रांड, घर तो थने डुबायो, थने। कलेश करी करी ने। कलेश नी करूँ तो कई करूँ? थने आज दन तक कई लाई ने दियो मोए? मरी गई घर में, पर आज दन तक कई की शाता नी हुई मारे। खोज। थने सब जगह वाता वगाड़ी मेली। अगराई पामणा रिश्तेदार बरा के बरा। ने लाजा मार दिया थने, लाजा। कई सही रू करे थारे। पांच रोटा हवेरा ने पांच रोटा हांज का पड़ी पड़ी खाई री तू। भैंस होगी भैंस। ने गसा पामणा मारा हामे आवे ने, वने भी कारागास में फेंकाड़ी दूंगा। हे भगवान, क्या लागी रे मोए, अंती तो मांडो ही नी वेतो तो हऊ रहतो। मु कंवारी रही लेती, अंती मांडो करायो मारो। वा अबे मांडो तो वई गयो। अबे भोजन लगाओ, राजकुमार के भूख लागी री, वने घणी हारी। थेपी मेल्यो सांड का, पड़िया में जा खाई ले। का मम्मी, ये पप्पा की बाटल मु लई लू कई? तू कई करेगा बाटल को? थोड़ी सी मु भी पी लू, हऊ लागेगा। बापड़ी या दारू पेगा, गल्लेरी की तो है, जमीन में तो निकरी कोनी, या दारू पेवा आई या। देख खरम कोला देख, तुम्हें देखी देखी ने औलाद भी बगड़ी गई। नहीं जाती आती, नजर मत आ जा मारे। ने ठोलिया तू, तू भी भागी जा आती, नहीं तो अंजवारी लीना हूँ मैं ते बार। ए भागो रे। दर्शकों, दारू का सेवन करना अच्छी बात नहीं है, इसलिए कोई भी दारू का सेवन ना करें। धन्यवाद।